Ñawpa punta ñukanchik kallarik yayakuna, mamakuna sakishkamanta. Shuk runa rishka sachama, shinallayra chi puncha tutayashka, tukuy tamya taparishka, shinapi pay rishka shuk hatun yura sikipi kishpichinkawa, shinashkay shuk shimi uyarishka. Ñuka pankara kamay, ñuka pankara kamay, kay kamasha ursara apinkimi, mana manchankichichu. Amay, uyarin, pita anki? Maypira anki? Uyarin, maypira anki? Ñuka waysa mani, kanpa ñawpakmi shayawni. Kay pankara kamanka rawnmi. Ursara apishkani kuna, kuna aychawara maskanka rinka rawnmi. Ashka asha waysa samay. Chi runa ña mancharishka washa, pay rimashkara uyashka. Shina rasha pay waysa pankara apisha, kamasha, mukusha, shina rapi pay ursayu tukusha, ña mana manchashka. Shina rasha purisha, ña aychakunara maskankawa rika. San Luis ayllukuna. Napuruna nishkaqa, punchayana pachapi, atariy waysa wara, upyachiway warmilla, waysa wara upyachiypi. Ima wata ñuqaqa, kuyawanki warmilla, ñuqa ima shimira, waysa wara upyachisha, asu wara upyachisha, waramay upyachisha, kuyawanki warmilla, atariy musha, sigrara awanaypi, atariy awanaypi, tukuyrami awasha, wawunata yachachisha, sakinara munani, rukukuna yuyayra, rukukuna kawsayra, kayllawa uyachini, kayllawa willashkani, uyawanki wawki.